Solidaritat e descentralizacion. La descentralizacion, coma lo vòl far lo govèrn, es una expression priuda de la solidaritat nacionala. De pertot. Un exemple, la rota. Lo govèrn acòrda a la region lo dret, lo dever d'assegurar l'entretin de la rota nacionala. La region acòrda au departament lo dret e lo dever d'assegurar l'entretin de la rota regionala. Lo departament acòrda a la comuna lo dret e lo dever d'assegurar l'entretin de la departamentala. E la comuna m'acòrda lo dret d'assegurar l'entretin dau chamin comun que me mena a ma maison. Aquò, lo sujet que me plai d'aquí, lo Michel Sadeuil, li sal un pauc exprimar, parlar de sa colèra. Pensavi a quauque moment qu'èra totjorn plen de colèra. E la colèra qu'a dura pas. Tanben, fasiá dau petit tèxte, aital, per parlar de l'actualitat. E ieu soi tot a fait d'acòrd en el, perque parlar de botar l'occitan de l'actualitat, aquò qu'es brave, qu'es de brave trabalh, perque totjorn parlar de la causa passada, qu'a fenit que los ans se'n van e degun pus s'i interessa. Aimi ben la colèra del Michel Sadeuil. Qu'es un contor, qu'es un pauc coma de lo rugbi, al fisic tanben, un pilier. Un pilier de l'esquipa de l'occitan, del Perigòrd, de Lemosin, de la lenga nòstra. Sadeuil a escrit una òbra importanta, qu'es el, J'ai refermé mon couteau. Alara, qu'es plen de sens, aquò, qu'es plen de, mas vos pren per la man, e vos mena tranquillament, tot assegurat, e vos rassegura tanben, per tocar aquela lenga, aquela cultura. Mas vos ditz pas cossí entrar dins la maison. Espèra, vos avisa davant sa maison, e tot d'un còp vos ditz: "Aicí val entrar." E entran dins son univèrs, dins l'occitan. E son umor e son sorire lo garda ben sovent per el, perque lo fai frosar en el, e sal gaitar quand son sorire sauta, mas qu'es pas bien sovent. A escrit aussi, tanben dau libre sur las expressions lemosinas, perigòrdas, a escrit Grizzly John. Que ven far Grizzly John aquí? E ben, qu'es Sadeuil, tot escupit, d'escrire sur daus sujets que n'esperam pas. E ben, J'ai refermé mon couteau, es escrit en francés. Quel libre es escrit en occitan. E començavi a parlar a neut occitan, e pris quel libre. E puei i a dau tèxtes que son plan plasents a dire. Qu'es la colèra, la colèra, mas la senta colèra, la brava colèra, que s'a ditz. E la lenga d'òc entra aital de l'actualitat. E aquò, vos o disi, qu'a me plai.